بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. Nazirin, dec bidec TV sóinna bái boinain beggúnoré salam. Aziya onorar sámne kissú dorhari hotá loiyóre házir óiyi, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Hotá kissú siñçá siñçá, kintu onorar hañsé rakón zorurot mone goríyore onorar sámne pec gorí. Hás gorí ei vidiyor mukátob Indiyar Háidrabadot asé de Ruáingga muhájirin ól. Goto hoyek din lóti ze mamela Háidrabador moiddé óiye, koumor kissú goddar ól, koumor kissú zalem ól, ziínor zulumor intehá óigiyoi. Allahu subhánahu wa taala taráre sóijjo no goré, bolke Allahu subhánahu wa taalar bicéc meherbani, ítarare ze tarár zulumor, tarár duhabazir cásti duniyair moiddé diyé, yián Allar ekkán hás rahámot. Yár age ehón hoiyúm de, añí Mufti Iliyasottú tará sair zon zará ziyolot giyé ba tarár muttabein, háwarin ól zará baáire ehóno asé, soñço hañço, taráre modot goróinna hísabe honíkkar loiyóre zati ducmoni nái, munafiki hoó de yián añí no rakí. Honíkkar loi honó ekkán ham goittó sailé cámne cámni sórasóri zaiyóre suge suge hoói fari de íbar nam Mufti Iliyas. Hoói fari de óile hoiyúm, ar hoói no fari de óile aibbóne bok bok goríyore gibot no gorí, yián añár ubbác nái. E hotá añí onorar cámne raikkúm de, goto kissú din age ze sair zon manúic ziyolot giyé, húd saktá lidar, zará nizoré nize lidar dabi goittó, zará nizor kissú taallukator nazayez faida tulito zaiyóre sorkaror átor moiddé tarár duhabazi, nazayez danda, zará bosór ke bosór honó ekkán ham no gorí, koumor fiçór uottú zulum sotum goríyore soillé, nizor foribar solaiyé, ítarar duhabazi dóra foijjé, sorkare taráre ziyolot diyé. Yiánor moiddé koumor duc no, koume ze ítarar loi dukabazi goijjé, endilla kissú no, bolke koume tarár uore rahám goijjé de. Ze házor duara ítara duniyait ó cásti faitó, akérotot ó faitó. Duniyair cásti uggúa muúmenolla bicí hom. Manúic ól tarár birudde hotá hoónor duara, tarár birudde awaz tulónor duara, taráre Allahu subhánahu wa taala manúicoré aró beci zulum gorónottú basai féille. Ziyán goijjé yiánor cásti hísabe Allahu subhánahu wa taala duniyair moiddé tarálla fosón goijjé. Yián asóle tarár loiyóre honíkkar zati ducmoni no. Ar zará kanun buzé, añára Indiyar moiddé así, Indiyar moto zagar moiddé insáf fode yián hámicá acá gorá za. Há, mazé moiddé cáz nader duniya hísabe óile ó de, becbák insáfor acá gorá za. Tó manúice insáfor acá goríyore tánar moiddé hoiyé, ítara zebábe koumoré nazayez zulum sotum ól goijjé, inor birudde sorkare ekcon loiyé. Ehón hotá óilo de, goto 3-4 din lóti, zeéñtte lóti ítara ziyolot giyé ba ziyolot zaibar agor din lóti, tarár bokasoka ba tarár egena guccí ólor bokasoka, húmki damki, hás gorí aró kissú mosola ól accíl, ziyánolla buli añáttu sámne zaa foijjé. Koum loiyóre munafiki gorón, goddari gorón, yián añár duara no ó, etólla sámne zaiyóre, añáttu ziyán subut asé tará zulum goijjé de, ei subut pec goijjí, zebábe hoó foijjé, eibábe hoiyí. Házaro manúic sobor goijjé, añár duara sobor yián no ó, yián añár komzuri óile hon ba añár mojburi óile hon. Zaiyóre hoiyí, éeñttu lóti añár birudde muktalif sazic ól gorá zar, ziín aññí fúnir. Bokasoka gorér, kundi kundi goríyore, thukura goríyore daháibo, neelokana, en, un, dairek añáre nohór, añár egena guccí, hás egena guccí ba foribaror hañsé hóbor aiyé fán goríyore hotá iín hoór. Tó onoráre e hotá hoiyúm de, zará zalem ólor egena guccí asón, ítaráre hás gorí hoiyúm de, hádis corif onuzayi, "انصر أخاك ظالما أو مظلوما", nizor báiyoré zalem óile óuk, mozlum óile óuk, duní alotor moiddé modot goríbolla hoiyé dé. Ehón mozlumor modot to beggúne hoiyé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore sual goijjé, "كيف أنصره إذا كان ظالما؟" Te zalim óile kibábe modot goijjum? Ar zonore zulum gorer. Te yiánor Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame tashri gorí diyé, "تحجزه أو تمنعه من الظلم فذاك نصرك" iyahu." Íte zulum gorer dé yiánottu tare ruki felon, tare zulum goronottu bada don, yián óile dé tar foti balobaca, ador muhabbot, tare modot goron. Kiyá? Zulumor anjam ki óibo yián beggúne hoitó fare. Tara ziyólot giyé, ehón tarar gór barir moidde ziyánor, yiánor moidde beggúnottu afsus lager, añáttu lager, maincóttu lager. Tarar egena guccí fuain suaindottu ki obosta ór, beggúne ehsas gorer. Kintu ei ehsas yián zodi arekki age goittó, tarar báiyain aziya zara boka soka gorer, ítara arekki age goittó, tóile tuáñr báiyaindor zamai ólor ei obosta no óito. Tara ze fotidin dhála dhála eibábe tiañ foicá no hamaiyóre boro boro citti ól gorer, 30 házar tikka, 40 házar tikka, 60 házar tikka, yar fore góror moidde eibábe tiañ foicá ól aner, kibábe aner, kiyólla aner, ín zodi muhásaba goittó óile aziya e hácor no óito. Etolla onora zara tarar egena guccí asón, zara zahiri ba batini bábe eibábe dómki hómki dor, mufti Iliyasore deháiyum, teblet golaiyum góror moidde, duanor moidde, yar fore gula besaiyum, ín tin zin hoór, ín behar hotá. Ín no hoiyé, ínor dara hono hazu no óibo. Bolke haz yiánor dara óibo dé ki, zulum goijjé, añár báiye goruk, zamaiye goruk, ze goríbo goruk. Allah subhanahu wa taala no có, zulum bec din no có, yiánolla cásti óiye, touba goríyore, norom gorí toratori tarare neelai aníbor kucíc goron, yián óilde akolbondi. Faka fakir dara lese gubor óibo dé, hono fáida no óibo. Endilla ar zonore tukura tukura goron hoó dé, yián Bangladecót, oinno oinno decót óileyo, Indiyar moto zagar moidde ói no fare. Indiyar kanun beci, endilla kanun, zibar uore pablikottu borosa asé. Sáñte sáñte arekkán hotá hoóir, zara tuáñra ei sóñço sóñço zalem 50 tiañr bák háiyo dé, 100 tiañr bák háiyo dé, dahái diyo dé, zara basi giyói, Allar rahámot buli hoón, basi giyói hoiyóre, ar manúicore abar zulum goríbolla, yián no saiyón. Nize abar boro dóronor uitara giyói, ehón añára bor zalem boni, en acá no goijjón. Honikka tiañ foicá fadde óile, cúza cúzi zaiyóre kúzogói, toratori dile de hóbor asé en hoiyóre, tiañ kúzogói. Subut tubut táke de óile, ar tuáñra sóñço sóñço zalem zara asó, 50 tikkar bák hoinna, bála ói zogói. Indiyar moto zagar moidde tuáñrar endilla koum zalonniya, ínor hono tháin nái. Borma no, Rawa tháir de singum boniyore, gorifor maiyafuain ólore zena goitta. Ar zara Babanogoror de Balapurot asón, itarare e hotár nosiyot goijjón de, añára ei zagar moidde muhajir hísabe así, rifuji hísabe así, añárar dec no, ei zaga ziyánot así, yíanor kissú kanun ól asé. Zin one edde añáttu manonnan foila curut wajib. Kuran hadisot zin wajibat hoiye, ínor fore nomaz duwar zin asé, ínor fore wajib yián. Mani kanun mani zon. Tánaiye hoiye, sorkare hoiye, noiya manúic aitó no dibolla, oinno decóttu, oinno raijjóttu manúic aitó no dibolla, oinno raijjor loiyore ristadari no goribolla, tuáñra ziyán maze asó ni, iyán maze cánti bafe, yaki nakot tel diyore, órit tel diyore bála gori gúmzo. Maze moidde báiyain zara acefase táke wa, ikká bout bosór lóti aine fare, ya, macállah, bout aiyé de dahá zara. Aileyó gaza tazalla no accó, eñte isamas tisamas oinno mikká no fa, zin Rohingya farat fa za, ínolla aile accó, gaza tazalla eçe dhake no accó, buijjó né? Hotá honor kúlasa moksod óilde kanun mani solon, onora cántit táiban, onorare honikka zulum gori no faribo, zebábe tánaiye hoiye, honikka tiañ foicá ba honikka ezzon arezzonore zulum gorer de óile sorasori tánat zaiyore hoi fariban, ar honikkattu tiañ foicá foór de óile, subutor sáñte foór de óile, e sular moidde loi felo, no óile hóbor asé hoiyore bála gori zanai do. Sóñço sóñço zara asé, to zara dadagiri goittó, uitarattú 50 tikka bák háita, 100 tikka bák háita, íno bála ói zagói, Allaye tuáñre basaiyé buli mone gorógoi. Ar añáre zebábe dómki dómki der, yían no goijjó. Kiyá? Añáre dómki diyore norom gorí fare de manúic no, añí eñte gotanugoti hóboror senel solai de manúic no. To añí ziyán erada gorí, Alhamdulillah, yíanor moidde fakka gori erada gori. Há, góror moidde ikká uikká egena goiccí zara hóbor der, ítarareyó e hotá hoiyum de ki, Eddur ador muhábbot táile hone añáre haçi félibou, kuçi félibou, sála boribou, teblet golai dibou hoó, yían rekod gorí iyóre añár hañsé foóñsaiban. Aññí zendilla kanuni karwai gorá foré endilla goríyum. Yar fore ar noóile sákki dibaillé hoiyón, noóile altú faltú hóbor ín gór foijjonto nofoóñsaiyón. Arekkán Babanogoror, Balapuror muhájirin ólore e hotár nosiyót goijjón de, hádis corifor moidde asé, ziba Hozorote Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttu rewayet asé, لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. Muúmin hoóde íbare ek gáñtottú duibar hoóñri no fare. Allar nobir nosihot. Yáni muúmin hoóde íbare duibar dúha di no fare. Manúic íba ekbar dúha háiye goloti sáde, arekbar dúha hoón, íba muúmin noóibo, íba kamel muúmin noó. Tóu endilla dhéila muúmin ó noóibo. Kissú zalem ólore tuáñrar fiçóttu Allaye hotábaiye, abar ar kissú noiya zalem ól notuilló. Tulíbar cómmoide zará lidar tidar hoó, ek toó ki e hotá buzón noóiye de lidar kiyólla lage de, muhájir kemfor moidde eçé honó honó dec loibolla síyasot gorá no fore, decólla Arkanolla síyasot gorá no fore, tuñí rifuji asó, rifuji táko, bála gorí hoó, Allar ebadot goró, kibáfe nizor decór moidde izzot sommane zaiba, eibáfe Allattú dua gorát táko. Eçé zimmadar hoiyóre kiyólla lage hoóinari, Save the Children ottú ba UNHCR ottú zin racon din goré goré degói, eçé honó zimmadar no lage, tarfore zimmadar lage kiyólla? Cúde ekkán hotá buzón ótaiye, yían óilde de, e mazé moidde añáráttu ze fítorot asé, hoijja fosad gorá fore, ezzon arezzon loi kúitta gorí diya fore, añáráttu ói decór manúic, zará címa tela decór manúic, ba ekzonor góror moidde arekzonor kuñri kura, iye faihána goille hoijja dide manúic, e hoijja ín nodile ar eçé lidare nolar, tuáñrattú kissú nolar, gair kanuni ham nogoille, tuáñrattú dhoraiyé nolar, tánattu súrai aníbolla manúic nolar. Ar tarfore ekka dukka atikka óigiloi, ettór moidde zaráre muhlisana kucíc goríban lage, ítarare loiyóre cúza cúzi nodhoraiyóre tánat zaiba. Te cámne endilla lidar de zimmadar hoiyóre ontotofokke, homfokke eén honó behar gór ólore nobanaibá, zattú honó ham nái. Íte ze tuáñrade ham gorí nozane, ítar ekkán ham ki óibo, tuáñrar de añár fiçór uottú tar foribar solon. Foóila din 50 tiañ aibó, edin ekki moza faile ba tattú ar kissú beci zorurot óile ar din 1000 tiañ aibó. Eibáfe zimmadar ba óiyore, lidar bana óiyore, boro boro noiya gorí honó zalem ól foida no goijjó. Yiánottú hás gorí basi táiba. Honíkkare zimmadar bana foilleyó, eén honó zimmadar banaiba, ze ham goríyore beçi fuain fali zane, ze ham goríyore beçi fuain fali zane, ítare banaiba. Kiyá, ítar to ham tam táile íte arezzonor fiçór uottú ki alsa óibar somoi íba no táibo. Íte endilla giyan goríbo, tattú háiya corom táibo. Te kissú tiañ foicá ze tuáñr nize hamai zane, tóile gairot aiba, arekzonottú hamaiya tiañ íba sulai loibolla. Arekzonottú tiañ foicá hamaiya tiañ sulai loibolla, tattú ador muhábbot táibo, e ki gorí hamaibo. Ze tiañ hamai no zane, íte hámica tuáñrar de añár fisónottú kibáfe dánda goríyore tar foribar solai faribó, te córno zurai faribó, te don doulot zurai faribó, eçé táiyore boror moidde biça loi faribó, e kucícot táibo. Etolla buli cámne honó zimmadar banaibólla hoilé ekkiyore bafi saiyón. Ar házuri Allakke dua goríban. Aññí incáalla honó mozlum zodi táile zar subut asé, hotá hoói no farér, añáre yó táiba, aññí hoói diyum. Mootore forwa no gorí, aññí endilla moot deikkí, manúic ar añárar mingizir dhákor ekkán boriyóngor uggúa manúic, zibá Ali hoiyór uggúa manúic, zibár matár moiddé fañs kuf foijjé, gordan asé dé foijjé dé deikkí, tarfore no more. Te eéñtte to biccác asé dé asé, Alla maribór age no more. Practically deikkí dé bicí manúic asé, zará re 1000 kuf maronor fore no more. Te moot ek sekend age yó no aibó, fore yó no aibó, ekbar moijjonto. Há, tokdiror moiddé za mosibot asé, ói zaibó. Koumolla honó ekkán faida gorí faridde óile, sína kúliyore gorí di zaiyum. Eçé tuáñrar bokaboki inor dara honó has no óibo, in no boikko. Selfadura ólor ná, boki to mone óile añár duanor sámne aiyóre, bála gorí añáre boki faronné en saiyó. Honikká to himmot táile. En óibo, on óibo, ba kafurucor nan, izara ólor nan, nizor zuburi ólor moiddé bokiba, yar fore in gór foijjonto beçiyain dóri funaiba, beçiyain di góror moiddé óibo, in tin, izara ólor hasin no goijjó. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.